Kusei dumbo 29, dumbo 30, sambat 1 ŋam 24. Jekoptɨ Lea gɨt Resel yanaŋgɨlɨmbi, gwaŋgwa bɨsalii inda-semguk. Tɨmbi Jekoptɨ telak yousɨm ŋakap, maim lambɨlambɨnan kandaŋ kuaŋgɨlɨŋ endoŋ kwesɨnan ŋa tomguk. Ŋa tombi deium ŋaumbi, kwet sɨlaninan wandɨŋ meme sipsip kɨmɨn tɨpet gɨt nolɨ ipan tuk ban no kɨle-gɨmbu em palɨm yambɨmbi sɨlɨkŋeŋguk. Wɨn sipsip kandɨkŋe amalɨ ban wolok sipsip yanaŋgɨlɨm bɨmbi gɨtɨktɨ kɨmɨn tɨ-palɨmek. Endɨ kawat wopum tuk ban man masipguk wɨn masaneum ŋaumbi, sipsip tuk gɨ-semum na-taleumbi, bɨndambo pa masipaŋgɨlɨŋ. Tɨmbi Jekoptɨ sipsip kandɨkŋe amala enɨ-nandɨŋguk, “Notnai, sɨndɨ denasi?” Eumbi nɨŋgɨlɨŋ, “Nɨndɨ Haran nasi.” Eumbi enɨ-nandɨŋguk, “Sɨndɨ Naholok lan Laban en nandɨ-ŋɨmaŋ ba?” Eumbi nɨŋgɨlɨŋ, “O, nandɨ-ŋɨmamɨŋ ak.” Eumbi enɨ-nandɨŋguk, “Endɨ kɨndem kulak ba?” Eumbi nɨŋgɨlɨŋ, “Kɨndem kulak ŋak, tɨmbi daka wɨn, endok wemban Resel meme sipsip yanaŋgɨpi bɨlak.” Tɨmbi Jekoptɨ enguk, “Nɨtek? Kwet gamaŋ sandap boŋgɨp tɨmbɨmbi, ilelok gaut ilan yanaŋgɨttok nain gamaŋ nɨm tɨlak. Wala tɨmbi sɨndɨ kɨndem meme sipsip tuk gɨ-semum na-taleumbi, bɨndambo yanaŋgɨlɨmbi, pɨm kɨli nambɨt.” Gan endɨ ŋɨndɨŋ nɨŋgɨlɨŋ, “Nain gamaŋ nɨm indakta tɨmbi nɨndɨ wɨndɨŋ tɨneŋdok tuop nɨm. Wɨn kɨmɨn gɨtɨktɨ ŋolok kɨmɨn tɨmbɨmek, nɨndɨ kawat tuk ban masi patak wɨn masanenam ŋaumbi, ip kɨndem meme sipsip tuk gɨ-semnetamɨŋ.” Jekoptɨ ama wɨn eŋgɨta gamaŋ manda e-nandɨ tɨŋɨlɨmbi, Resellɨ beulok meme sipsip pa kandɨkŋelɨŋguk wɨn yanaŋgɨpi bɨŋguk. Tɨmbi Jekoptɨ yaiŋ Labandok wemban Resel wakɨt yaiŋdok meme sipsip bɨum yambɨmbi, woloŋgan endoŋ ŋambi, kawat tuk ban man masipsipmɨn wɨn tɨke masaneum ŋaumbi, yaiŋdok meme sipsipŋila tuk gɨ-semguk. Tuk gɨ-sem talembi, Resel sɨmumu tɨ-ŋɨmbi, gɨnaŋlɨ sɨlɨsɨlɨ tɨmbi, kusei kɨmɨpi dai tuk pɨumbi, wopumgan kukuk. Tɨmbi Jekoptɨ Resella nɨŋguk, “Nak bepkalok wekat dɨp, wɨn auŋga Rebekalok nɨŋaŋ.” Tɨmbi Resellɨ Jekop kak bimbi, beu Labandoŋ woŋep ŋambi kasat tɨ-ŋɨmguk. Tɨmbi Labandɨ tɨndeun Jekoptɨ bɨ tomguk wolok gɨŋgɨt wɨn nandɨmbi, woloŋgan endɨ woŋep ŋambi, Jekop kaŋbi apbi, sɨmumu tɨ-ŋɨmbi, ilnan naŋgɨpi loŋguk. Tɨmbi Jekoptɨ nepek gɨtɨk inda-ŋɨmguk wolok kasat Labanda tɨ-ŋɨmguk. Tɨmbi Labandɨ nɨŋguk, “Biaŋgan ŋak, dɨk nokok wekatna dɨp sɨsɨnɨk.” Jekoptɨ Lea gɨt Resel tamɨnŋitok yanaŋgɨkuk. Tɨmbi Jekoptɨ yakɨp noŋgan got Laban gɨta kuŋɨlɨmbi, Labandɨ Jekopta nɨŋguk, “Dɨk nokok wekatna sɨsɨnɨk, gan mek kenan tuan nɨmnat nekta tɨ-nameŋ? Tuaŋga nek wɨn nanbɨm nandɨwa.” Labandɨ wɨndɨŋ nɨ-nandɨŋguk. Ale, Labandok wembanŋit tɨpet kuŋgɨmɨk, wɨn mok Lea wakɨt ena Resel. Lealok dai walɨ ka-galkta nat, gan Resel pɨŋgɨu walan walɨ ka-galkta nat sɨnɨk. Tɨmbi Jekoptɨ Resella gɨnaŋlɨ nandɨ-galk tambi, Labanda tambanem nɨŋguk, “Ale, tɨkap dɨk nak wembaŋga ena Resel wɨn tamnala tɨkeuttok nandɨ-tale nameŋda, nak gwɨlat 7 wolok tuop kena slak tɨ-gametat.” Tɨmbi Labandɨ nɨŋguk, “Kɨndem, dɨk nakɨta kukaŋ. Nɨm kaŋbi ama sambat nolonin nolɨ en naŋgɨlɨk, wala tɨmbi nak en daka gambi kɨndem dakwak.” Wɨndɨŋda tɨmbi Jekoptɨ Resel kasɨleuktok gwɨlat 7 wolok tuop Labandok kena tɨ-ŋɨmguk. Gan endɨ Resel wopumgan nandɨŋ galk taŋgukta tɨmbi gwɨlat 7 walɨ sandap tɨpet gɨt no nomɨk tɨŋguk. Gwɨlat 7 walɨ taleumbi, Jekoptɨ Labanda nɨŋguk, Kena nain kɨmɨt-namguŋ, gwɨlat 7 gɨtɨk, wɨn ip tɨmba tale. Wala tɨmbi dɨk wembaŋga namumbi, nokok tamna tɨmbekak. Wɨndɨŋ eumbi, Labandɨ wɨnasii gɨtɨk kɨtɨ-semum bɨumbi, nanaŋ sinasina wopum tɨ-semguk. Gan tim wolonda endɨ Resellok kɨsan mokɨn Lea naŋgɨpi Jekopta mɨumbi, en gɨta douŋguk. Labandɨ ikan enlok kenan wembe no koi Silpa wɨn wemban Lealok kenan wembe kuuptok mɨŋguk. Kwet salaumbi, Jekoptɨ Lea ka-sɨlaŋembi, Akai, ŋɨn Lea yaŋ, wɨndɨŋ eŋɨpi Labandoŋ ŋambi nɨ-ŋombɨmbi eŋguk, Dɨk nekta kolan wandin tɨ-namaŋ? Nak Resel sɨnɨk kasɨleuptok kena tɨŋgamgut yaŋ. Wɨndɨŋda dɨk nekta juluŋɨt tɨ-namguŋ? Tɨmbi Labandɨ nɨŋguk, Kwet ŋandɨŋ kandaŋ siŋgi indan endɨ dallok kwel kɨsan tike-kɨmbi telak dama tɨndɨ. Nɨndɨ telak wɨndɨŋ nɨm pa kɨmɨt-kɨleamɨŋ. Ale, dɨk sande noŋgan ŋɨn mok Lea gɨt kuumbi, wembanalɨ ŋauptok nanaŋ sinasina tamɨŋ walɨ taleumek nɨndɨ ena Resel bo gamnambi, tamga tikeukaŋ. Gan dɨk enda tɨmbi gwɨlat 7 nombo kena tɨ-namekaŋ. Tɨmbi Jekoptɨ Labandɨ eŋguk wolok tuop tɨmbi, Lea gɨt kuumbi, sande noŋgan walɨ taleumbi, Labandɨ Resel bo Jekopta mɨŋguk. Tɨmbi Labandɨ enlok kenan wembe no koi Bilha wɨn Resellok kenan wembe kuuptok mɨŋguk. Tɨmbi Jekoptɨ tamɨn Resel en gɨta bo doumbi, enda wopumgan nandɨŋ galk taŋgukta tɨmbi endok dainan Resellɨ Lea makleumbi, Jekoptɨ enda tɨmbi gwɨlat 7 nombo Labandok kena tɨ-ŋɨmguk. Jekoptok gwaŋgwa bɨsalii. Tɨmbi Molomdɨ kaŋguk wɨn Jekoptɨ Leala nɨm nandɨŋ galk taŋguk. Wala tɨmbi gwaŋgwa bɨsat tike-tikelok telak pɨsalɨmguk, gan Resellɨ yamɨn kuŋguk. Tɨmbi Lealɨ gwaŋgwa mɨsɨp tɨmbi, gwaŋgwa telak dama apmɨmbi, koi Ruben, wɨn wɨ ka, nɨŋaŋ, wɨndɨŋ kɨtɨmbi, ŋɨndɨŋ eŋguk, Molomdɨ nokok mɨlapna kaŋgukta tɨmbi nɨŋana namlak. Ip ŋak, wapatnalɨ nandɨŋ galk ta-namekak wɨn. Tɨmbi Lealɨ bɨndambo gwaŋgwa mɨsɨp tɨmbi, nɨŋaŋ nombo apmɨmbi eŋguk, Wapatnalɨ nɨm nambɨŋ galk talak, gɨŋgɨt wɨn Molomdɨ nandɨŋgukta tɨmbi nɨŋana ŋɨn bo namlak. Wɨndɨŋda tɨmbi koi Simeon, wɨn nandɨlak, wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Tɨmbi Lealɨ bɨndambo gwaŋgwa mɨsɨp tɨmbi, nɨŋaŋ nombo apmɨmbi eŋguk, Nak wapatnalok nɨŋaŋ tɨpet gɨt no apmɨmgutta tɨmbi endɨ nak nep galk kwambɨŋ daukak. Wɨndɨŋda tɨmbi gwaŋgwa wolok koi Levi, wɨn galk kwambɨŋ dalak, wɨndɨŋ kɨtɨkɨtɨn. Tɨmbi Lealɨ bɨndambo gwaŋgwa mɨsɨp tɨmbi, nɨŋaŋ nombo apmɨmbi eŋguk, Nak nain ŋolonda Molom nɨ-ta-lo tɨmbetet. Wɨndɨŋ embi, koi Juda, wɨn nɨ-ta-lo, wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Wolok siŋgi kandaŋ gwaŋgwa bɨsat nombo nɨm tikeŋguk. Tɨmbi Resellɨ enlok kusei ka-nandɨ-dakleŋguk, wɨn endɨ Jekoptok gwaŋgwa bɨsat no nɨm apmɨŋguk. Wolonda endɨ dal kaŋ gɨmbɨt tɨmbi, Jekopta nɨŋguk, Tɨkap dɨk nakaŋ gwaŋgwa bɨsat no nɨm namekaŋda, nak sembetat. Wɨndɨŋ eumbi, Jekoptɨ Resella gɨnaŋ komba dɨumbi nɨŋguk, Wɨn Kurum Yambat en wakan gwaŋgwa bɨsat tike-tikelok telak masip-gamgukta tɨmbi nak nɨtek tɨmbi ep tɨmba inda-gamet? Tɨmbi Resellɨ nɨŋguk, E wakan. Wɨndɨŋda tɨmbi dɨk nokok kenana wembe Bilha tikembi, enda gwaŋgwa mɨumbi, gwaŋgwa mɨsɨp tɨmbi ap-namumbi, walɨ nokok gwaŋgwa bɨsatnai tɨnekalɨŋ. Wɨndɨŋ eŋɨpi kena wembe Bilha wɨn Jekopta mɨumbi, tamɨnla tɨkembi, en gɨta doumbi, gwaŋgwa mɨsɨp tɨmbi, Jekoptok nɨŋaŋ no apmɨumbi, Resellɨ eŋguk, "Kurum Yambattɨ nambɨ-danbi, nokok kunditnala nandum tuop tɨmbɨmbi, kɨtɨ-nandɨna nandɨ-nambi nɨŋana no namlak." Wɨndɨŋ eŋɨpi gwaŋgwa koi Dan, wɨn "nambɨ-daŋguk", wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Tɨmbi Resellok kena wembelɨ bɨndambo gwaŋgwa mɨsɨp tɨmbi, Jekoptok nɨŋaŋ no apŋɨmɨumbi, Resel eŋguk, "Datna nita gwaŋgwa apdeŋdok wopumgan gembɨ kopi, tambo makle tɨmbi, nak maklet." Wɨndɨŋ eŋɨpi gwaŋgwa koi Naftali, wɨn "gembɨ kokot", wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Tɨmbi Lealɨ en gwaŋgwa mɨsɨp nombo nɨm tɨŋguk wɨn ka-nandɨ-dakleŋguk. Wolonda endɨ kena wembe Silpa wɨn Jekopta mɨumbi, tamɨnla tɨkeumbi, gwaŋgwa mɨsɨp tɨmbi, Jekoptok nɨŋaŋ no apŋɨmɨŋguk. Tɨmbi Lealɨ, "Ip ŋak, baŋak kɨndem inda-namlak", wɨndɨŋ embi gwaŋgwa wolok koi Gat, wɨn "baŋak kɨndem", wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Tɨmbi Silpalɨ Jekoptok nɨŋaŋ nombo apŋɨmɨumbi, tɨpet tɨmbɨmbi, Lealɨ eŋguk, "Nak sɨmba sasat wopumgan tɨlet, tɨmbi tam gɨtɨktɨ naka 'sɨmba sasalat' wɨndɨŋ nanɨnekalɨŋ." Wɨndɨŋ eŋɨpi gwaŋgwa wolok koi Aser, wɨn "sɨmba sasalat", wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Tɨmbi wit mɨsɨp dombɨmbi, gama-gamatok nain indaumbi, nain nola Rubendɨ wit kena gɨnaŋ ŋambi, wandɨŋ gwasap no kaŋ epmbi, meŋ Lealoŋ mep ŋambi mɨŋguk. Tɨmbi Resellɨ gwasap wɨn kaŋbi, "Gwasap ŋalɨ nep tɨmbɨ paŋgɨtaumbi, gwaŋgwa mɨsɨp tɨmbet bek", wɨndɨŋ nandɨmbi Leala ŋɨndɨŋ nɨŋguk, "Dɨk nandɨ-nambi, nɨŋaŋgalɨ gwasap ep bɨ gamak wɨn dɨwɨn naka nam." Gan Lealɨ nɨŋguk, "Nɨtek? Dɨk wapatna napma tɨkeŋguŋ, wala nandum tɨlal tɨlak ba? Tɨmbi man ŋɨndɨŋgɨt nɨŋanalɨ gwasap namak wɨn bo gamettok elaŋ." Eumbi Resellɨ nɨŋguk, "Ale, tɨkap dɨk gwasap mɨsɨp nɨŋaŋgalɨ gamak wɨn dɨwɨn naka nameŋda, dɨk kɨndem tim ŋolonda Jekop gɨt dowetaŋ." Kwet kɨlɨm eumbi, Jekoptɨ kenan gɨnaŋ nanin ilan undane bɨumbi, Lealɨ kaŋbi nɨŋguk, "Nɨŋanalɨ gwasap mɨsɨp namak wɨn dɨwɨn walɨ ipan gep tuatta tɨmbi, dɨk tim ŋolonda nakɨta dowekaŋ." Wɨndɨŋ eumbi, Jekoptɨ tim ŋolonda Lea gɨt doumbi, Kurum Yambattɨ Lealok nɨmoloŋɨn nandɨ-ŋɨmɨumbi, gwaŋgwa mɨsɨp tɨmbi, Jekoptok nɨŋaŋ bɨndambo apŋɨmɨumbi, kɨt tambongan tɨŋguk. Tɨmbi Lealɨ ŋɨndɨŋ eŋguk, "Kena wembe wapatnala mɨŋgutta tɨmbi, Kurum Yambattɨ tuan kɨndem ombɨ-namguk." Wɨndɨŋ eŋɨpi nɨŋaŋ wolok koi Isaka, wɨn "tuan kɨndem", wɨndɨŋ kɨtɨŋguk. Tɨmbi Lealɨ bɨndambo gwaŋgwa mɨsɨp tɨmbi, Jekoptok nɨŋaŋ nombo apŋɨmɨumbi, 6 tɨmbɨmbi, Lealɨ eŋguk, "Kurum Yambattɨ sɨlon kɨndem namguk. Wɨn nep tɨmbɨ paŋgɨtaumbi, nak wapatnalok nɨŋaŋii 6 apŋɨmɨŋgut. Wala tɨmbi wapatnalɨ man ŋɨndɨŋgɨt naka nandum loloŋ tɨmbekak." Wɨndɨŋ eŋɨpi nɨŋaŋ wolok koi Sebulun, wɨn "sɨlon", kɨtɨŋguk. Siŋgi kandaŋ Lealɨ wembe no apmɨumbi, koi Daina kɨtɨŋguk. Tɨmbi Kurum Yambattɨ Resella nandɨ-ŋɨmbi, endok nɨmoloŋɨn nandɨmbi, endok gwaŋgwa ilok telak pɨsalɨmɨumbi, gwaŋgwa mɨsɨp tɨmbi nɨŋaŋ no apmbi eŋguk, "Kurum Yambattɨ mɨlapna mayekŋat wɨn napma tɨke-talelak." Wɨndɨŋ eŋɨpi koi Josep, wɨn "apma tɨke-talelak" ba "yousɨ-namun", wɨndɨŋ kɨtɨmbi, "Molomdɨ nandɨ-nambi nɨŋana no yousɨ-namun", wɨndɨŋ eŋguk.